ज्वजलपा। सुखय् नं दुःखय् नं झी नेवाःया मुनेगु थाय् हे चपाःछेँ। गुथि क्वातुगुया दसु जुयाः ल्यनाच्वंगु व मंकाःछेँ। नुगः दुनेया खँ न्यनेकने यायेत वा सकलें झी अन हे मुने। लसकुस, लसकुस, लसकुस व चपाःछेँ दुने। भागः टेलिभिजनया न्ह्यब्वया नेपाल भाषाया ब्यागलं सवाः दुगु ज्याझ्वः चपाःछेँय् छित लसकुस यानाच्वना जि शकुन्तला। नेपाः देय्‌या थीथी कला, संस्कृति, तजिलजि, भाषा, साहित्य झीगु म्हसीका खः। अले थुकियात म्वाकातयेगु, ल्यंकातयेगु, अले च्वछायेगु अभिभारा नं झीगु हे खः। थ्वया आजु पूवंकेगु निंतिं छगू कुतः कथं न्ह्याःगु छगू पलाः खः ज्याझ्वः चपाःछेँ। चपाःछेँ थीथी नेपाल भाषा ख्यःया व्यक्तिपिन्त हयाः वय्‌कःपिनिगु हे नुगः खँ न्यनेकने यायेगु जुइ। अले थौं नं छम्ह पाहां चाहिँ चपाःछेँ झायादी धुंकूगु दु। वय्‌कः खः बिमलप्रभा बज्राचार्य। वय्‌कःया जन्म विक्रम सम्वत 2013 सालय् जूगु खः। वय्‌कःया जन्म जूगु खः धाःसा वय्‌कःयात जन्म बीपिं मांबा पद्मश्री बज्र बज्राचार्य व पूर्णप्रभा बज्राचार्य जुयादी धाःसा वय्‌कः थौंकन्हय् यलया नला त्वालय् च्वनादी। वय्‌कलं थीथी सफूत, थीथी च्वसु नं च्वयादीगु दु नेपाल भाषां, तर वय्‌कःया निगू सफू थन पितब्वज्या जुइ धुंकूगु दु, गथे कि बेलायतया लुमन्ति धकाः यात्रा वृत्तान्त, अले छगू अनुसन्धानात्मक च्वसु नं वय्‌कलं च्वयादीगु दु। व चाहिँ झी तुंख्यःया वज्रवीर महाकालया सांस्कृतिक अध्ययन धकाः चाहिँ वय्‌कलं सफू पिथनादीगु दु। अले वय्‌कः चाहिँ थीथी संघ संस्थाय् नं आबद्ध जुयादी। झासँ वय्‌कः नाप हे थन चपाःछेँ च्वनाः थीथी खँल्हाबल्हा यायेगु हे जुइ। वय्‌कःयात नं जिं लसकुस यानाच्वना। बिमलप्रभाजु, छित ज्याझ्वःस लसकुस दु। सुभाय्, ज्वजलपा। हजुर, थौंकन्हय् छि छुके व्यस्त खः, छु छु यानाच्वनादिया? थौंकन्हय् ला जि अथें सुंक हे धाये माल मखु ला। हजुर। अय्‌सां चाहिँ ब्वनेगु चाहिँ नि त्वःमफिका, ब्वने गबलें छु गबलें छु बाखं चाहिँ जिं ब्वनाच्वना। हजुर। च्वयेगु चाहिँ भतिचा दिपाः थें जुयाच्वंगु दु। अय्‌सां छकःनिकः छकःनिकः च्वयेगु चाहिँ यानाच्वना। हजुर। छिसं ब्वनीबलय् चाहिँ गज्याः गज्याःगु बाखं ब्वनादी? बाखं ला जिं थथे अथे धइगु मदु। जितः बाखं जुल कि जिं बाखं ब्वनेगु स्वयाच्वना का थौंकन्हय्। हजुर। न्हापा न्हापा त बाखं ब्वनेगु, बाखं स्वयेगु जिं उलि मयाना। हजुर। अले आः थ्व बाखंया क्षेत्रय् लाःसांनिसें चाहिँ नि, पेपरत स्वःसां बाखं जुल कि, हजुर, ब्वनेगु मखु ला। हजुर। अले मेमेगुलिइ नं बाखं जुल कि चाहिँ नि ध्यान वनीगु का, अले गय् च्वयातल, शैली गय्, हजुर, अले प्लट गय्, व स्वयेगु चाहिँ बानी दु का आः चाहिँ थौंकन्हय्। छगू जक मखु, न्ह्यागु नं विधाया बाखं चाहिँ छिसं ब्वनादी जुल। थथे बाखं ब्वनेगु झ्वलय् छित यःम्ह साहित्यकार वा लुमंगु बाखं चाहिँ छकः कनादी, छु बाखनं छित चाहिँ नुगलय् थिल? सुयागु बाखनं, बाखं चाहिँ ला नुगलय् थिगु दु? बाखं, दक्वसिनं बाखं चाहिँ नि थःथःगु हे किसिमया पहः दइ मखु ला। हजुर। गबलें व हे मनूया बांलाःगु नं दयाच्वनी, बांमलाःगु नं दयाच्वनी, गुगुं ठिक्कगु दयाच्वनी। अले जिं चाहिँ नि अप्वः न्हापा न्हापाया बाखं नं बांबांलाःगु नं दु। आः थौंकन्हय् चाहिँ नि भचा व शैली फरकगुपट्टि बाखंत बांलाः ताः का। हजुर। गथे व नारद बज्राचार्यया बाखं जितः यः, बद्री वेदनापिनिगु मखु ला। हजुर। न्हापा न्हापा पुलांगु पुलांगु जुइबलय् चाहिँ नि जितः व लक्ष्मण राजवंशीजुया बाखं नं बांलाः ताः। तर आः चाहिँ वय्‌कःपिनिगु बाखं भचा पुलांगु च्वयेगु पहः थें अथे ताःगुलिं, हजुर, जितः आः थौंकन्हय् चाहिँ भचा न्हू शैली यःगुलिं जिं व शैली चाहिँ नि, हजुर, स्वये मास्ति वःगुलिं शैलीया प्रयोग चाहिँ नि स्वयाच्वना का थौंकन्हय्। नारद सरपिनिगु, हजुर, जुल, बद्री वेदना जुल, आः थौंकन्हय् चिबाखंया शैली चाहिँ चिबाखंया कुप्यां च्वंगु दु नि थौंकन्हय्। अले व चिबाखंलय् चट्ट चट्ट जुइक व शब्दत खँग्वःत छ्यला तइगु न्ह्यइपुसे च्वंगुलिं व यः ताः का थौंकन्हय्। अले छिसं नं चिबाखं च्वयेगु कुतः यानादीगु दु कि मदु ले? याना, यायेत ला याना, तर अय्‌सां न्हापां ल्हाः बसय् जूपट्टि व हे ताहाःगु बाखं च्वयेगुलिइ जुइ धुंकूगुलिं वये वनीगु खनी का ला। हजुर, हजुर, हजुर। अले च्वःसा ला च्वये चाहिँ फु। तर चाहिँ नि एकदमै मेहनत याये माःगु थें ताइच्वनी का। अले उपट्टि जूसा व थःत बसय् जुइ धुंकूगु मखु ला, अले व ल्हाः चाहिँ स्वार्र वं का उके। हजुर। हानं चिबाखं धाल कि व गुलि खँ कने माःगु खः, व खँ हानं व्यक्त मजुइ धकाः नं ग्याये माली। व चिहाकलं दक्व धायेमाःगु खँ स्वात्त धायेमाःगु, अय्‌धकाः हानं व झी निबन्ध थें नं च्वये मज्यू। हजुर। चट्ट व अचार नइगु थें मखु ला, व अय् चाहिँ जुइमाःगु, दक्व व लास्टय् चाहिँ नि व इन्डिङ यानातःगु एकदम सशक्त जुइमाःगु। खः। अले व स्वयेबलय् न्ह्यइपु ताय्‌गु का। अले थःम्हं स्वयेबलय् चाहिँ नि व याये मसि च्वनीगु का व। ताःहाकः जुया वइगु का ज्यूपट्टि बाखं चाहिँ नि अप्वः। अले छगू निगू ला दु ज्यू नं, अथे। यानाः व चिबाखं। चिबाखं ब्वनाः चाहिँ छिसं नं न्हूगु चिबाखं तःधि च्वयादीगु दु कि मदु ले? चिबाखं च्वयेगु दु, छपु निपु च्वयेगु दु। ज्यू। जिं चिबाखं हे धकाः चाहिँ नि कुतः याना मखु ला। तर चिबाखं जू मजू चाहिँ नि जिं थ्व थ्व याकिं वंगु लकस त, ताःगु चाहिँ नि चिबाखं जू धकाः चाहिँ तयादीगु दु का मखु ला, जिं व बाखं ब्वनी का। थुकी बाखं त दक्व मुना तयु हे। सफू पिकाये। सफू पिकाये ला धकाः मुना तयु खः। पिचाइ मकाइ नि मखु ला, अथें अथें जिं ब्वना चाये। बाखंया छ्यं खः, याकिं वंगु लकस। तःदँ न्ह्यःनिसें अस्पतालय् कोमाय् लानाच्वंम्ह नसंया म्हगसय् म्हन। सर्गतय् मुनाच्वंपिं शहीदत थःथः खँ ब्याकाच्वन। छम्ह शहीदं नवात, जि मोटरसाइकल दुर्घटनाय् लानाः सित। गथे जुयाः खः जितः शहीद घोषणा यानातल। जिगु नां अमर जुल। जिमि परिवारय् नं दां दयाः न्हूगु व्यापार याये खन। मेम्ह शहीदं नं च्वाक्क नवात। जि नं डाक्टरतय् लापरवाहीया कारणं सीगु धकाः शहीद घोषणा यानाबिल। जि छम्ह क्यान्सरया ल्वचं सितं नं शहीद धाय्‌के खन। छेँजःपिं नं थःगु ग्वसाः सफल जूगुलिं लय्‌ताः। का, छ ला थःगु कालगतिं हे सीगु खः, अय्‌नं भाग्य दु का छं। अँ, अथे हे धायेमाल का, मुसुमुसु न्हिलाच्वन। छम्ह सिन्त्याःचाम्ह काकल्याम्हस्या पाः वल। जि ला स्वले धाये हे मछाः, छझाः सुम्क च्वन। ति जक नवात। जिमि मांबौया न्याम्ह काय्‌पिं, जि माइलाम्ह। तराईया बारा गामय् जिमिगु छेँ। अथे हे जि 12 दँति दुबलय् छन्हु जि लँ सिथय् म्हिताच्वनागु। तापाकं छगः तग्वःगु बस वयाच्वन। जिमि बौनं जितः ट्याप्प गःतां ज्वनाः लँ दथुइ बस वयाच्वंथाय् वांछ्वयाबिल। अनं जिं छुं हे मचाल, जि होशय् वःबलय् छथुं शहीद जुयाच्वने धुंकल खनी। जितः शहीद घोषणा याके दयाः छेँजःपिं लय्‌ताः। ध्यबाया लागि जिमि अबुं हे अथे यात, नुगः मछिंकल। जि नं स्वले, नकतिनिया 10 दँ दुम्ह, न राजनीति स्यू, न छुं थू। झ्यालय् च्वनाः जुलुस वःगु स्वयाच्वनागु छथुं जितः गोलिं कल। जि नं शहीद जुल खनी। शहीद मचाया नं सः पिज्वल। अमिगु खँ न्यनाच्वंम्ह नसंया झसंग न्ह्यलं चाल। छथुं जोश वःथें जुल। वं बल यानाः तसकं हाल। जि देय्‌या निंतिं ल्वाना, राज्य व्यवस्था परिवर्तन यायेत ल्वाना, लोकतन्त्र हयेत ल्वाना। ए नेतात धाःपिं, जिमिसं गोलि मफःगु जूसा छिपिं सत्ताय् च्वने दइ ला? देशय् 17000 नं मयाक नेपाःमि थःगु जीवन आहुति बिया वःगु लोकतन्त्रय् नं छिमिसं भाषा, संस्कृति व नेपाःया सभ्यता हे ध्वस्त यायेत स्वयाच्वन। जितः अस्पतालय् ध्याकुनय् वांछ्वयाः जिमिगु योगदानयात न्हुत्तु न्हुयाछ्वल। जि, जि, जि धाधां वयागु सः चिसः चिसः जुयावन। सकलें डाक्टर, नर्सत, मनूत अन भुं वल। शहीद जुयाच्वंपिं मध्ये छम्ह बाज्यावंम्ह शहीदया सः थ्वल। धात्थें धायेगु खःसा, झी शहीद धकाः लय्‌ताया च्वंसां, शहीद धकाः गर्व याना च्वंसां, वास्तवय् झी शहीद मखु। झीसं देय् व जनताया लागि छु यानागु दु, ग्व? अय्‌सां झी शहीद ला? ज्या हे मयासे ज्याला कायेगु जुयाच्वन। ज्याला कायेत ज्या यायेमाः, अले जक ज्यालाया सवाः वइ। उकिं जिं धाये, आः वा घोषणा याये, शहीद धकाः सुनानं मधाये। झीगु थज्याःगु मृत्युयात सुनानं शहीद धायेके मते। अले थथे मृत्यु जूपिं सुनानं शहीद जुल धकाः गर्व मयाये, लय् मताये। थथे याकेगु धइगु थःगु मृत्यु बेइमानी यायेगु खः, ध्वं लायेगु खः। धात्थें शहीद धाये ल्वःम्ह नेपाःया लागि संघर्ष याःम्ह ला आः वइन का। झीसं वयात बांलाक लसकुस याये। सकसिनं समर्थनया सः पिज्वय्‌कल। न्ह्यःने फ्यतुनाच्वंपिं शहीद गंगालाल, शहीद शुक्रराज, शहीद धर्मभक्त, शहीद दशरथ लिसें मेमेपिं शहीदतय्‌सं नं समर्थनया लापा थात। हजुर, गुगु थ्व शहीद छगू पद बियाच्वंगु दु, छगू नां बियाच्वंगु दु अमर जुइमा धकाः। र खास सुइत बीमाःगु खः थ्व शहीद धकाः, सुइत नाला कायेमाःगु खः, थ्व हे मथुयाच्वंगु थें थौंकन्हय् परिवेश गुगु छिसं बाखंया माध्यमं न्ह्यब्वयादिल। थौंकन्हय् जुयाच्वंगु, थथे जुयाच्वंगु दु यक्व हे। ध्यबाया लागि जक हे शहीद घोषणा जुयाच्वंगु। धात्थें शहीद जुइमाःम्हपति त चाहिँ नि वांछ्वयाः मखु ला, व चाहिँ नि मूल्य मान्यता मब्यू, उकिं चाहिँ झीसं व देय्‌या निंतिं, देय्‌या जनताया निंतिं ल्वाःम्ह, ब्यूपिन्त शहीद धकाः म्हसीके यक्व हे थाकु। तर कालगति हे सिनाच्वंगु छाय् मजुइमा, देय्‌या लागि एक्सिडेन्ट जुइमा, छाय् मजुइमा, अय्‌पिन्त चाहिँ नि शहीद वास्तविक घटना हे जुल। जुयाच्वन। तराईपाखे यक्व हे अय् जुयाच्वंगु नं दु। उकिं जिं व बाखं च्वयागु। हजुर। यक्व नुगलय् थीगु जुल। स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिन्त नं तसकं हे यःगु जुइमा। भलसा कयाः याकनं हे थुगु थ्व बाखं मुना चाहिँ पिहां वयाः चाहिँ सकसियां नं थथे हे बांबांलाःगु बाखं चाहिँ ब्वने दयेमा धकाः चाहिँ भलसा कयाच्वना। अले थुगु थथेयागु बाखं च्वयेत चाहिँ छित सुनां छु खँ चाहिँ प्रेरित याइ खः? थ्व घटना चाहिँ जिं बाखंके दुथ्याकेमा, जिगु साहित्यके दयेमा धकाः चाहिँ छु खँ चाहिँ छित चाहिँ मला घ्वाइगु खः? वसकना बाखं च्वयेगु सुरुवातनिसें खंके जिं बाखं जिं छाय् च्वया, गथे जुयाः च्वया वल रे। जिं न्हापा ला जिं बाखं च्वयेगु नं मयाना, ब्वनेगु नं मयाना, बाखं उलि इन्ट्रेस्ट हे मरु धाये ला गय् खः, जिं स्वये स्वये मस्वया। अले जिं बाखं च्वयेगु चाहिँ नि थ्व नेपाल भाषा एमए ब्वं वनागु जुल। अले अन चाहिँ नि जिपिं ब्वं ब्वं चाहिँ नि छगू साहित्यिक कार्यक्रम जुइगु दु थें, बाखं दबू नं साहित्यिक कार्यक्रम याइगु, उके चाहिँ नि बाखं च्वया चाहिँ नि वनेमा, व बाखं दबू नं चाहिँ नि थाय् थासय् यंकेगु खनी का व टाइमय्। अले द नं अले व बाखं च्वया व साहित्यिक कार्यक्रमय् भाग काये चाहिँ मास्ति वल का उबलय् निसें। अले बाखं ला च्वये सः मखु, अले जिं चाहिँ न्ह्याथे यानासां बाखं च्वये धयागु चाहिँ मनय् वल का नि। अले जिं चाहिँ व अनंनिसें चाहिँ बाखंयु जिं सुरुवात याना। अले थथे बाखं च्वया, अले क्यना, मखु ला, अले ज्यू मज्यू क्यना, अले अय् यायां जिं घोटपिट याना च्वया। अले बाखं दबुलय् चाहिँ नि अन वना चाहिँ ब्वति कया का। अले ब्वति कया, अन चाहिँ नि बाखं दबुलय् चाहिँ नि हानं अन चाहिँ जिपिं ब्वति काःपिं दक्वस्यां चाहिँ बाखं न्यंकेगु का अन। अले बाखं न्यंकेगु, बाखं न्यंके धुंकाः चाहिँ अन समीक्षा जुइ का अन, दक्वस्यां साहित्यकारपिसं थुके थ्व बांला, बांमला, मगाः मचाः, मखु ला। अले व न्यनेबलय् चाहिँ जिमित यक्व हे हौसला नं वः, मखु ला। ए, थुके चाहिँ थथे यायेमाः खनी, थ्व बाखंयात चाहिँ भिंके ज्यू, बांला धाइबलय् चाहिँ अले व हे सल्लाह सुझाव कना जिं, अले हानं बाखं मेगु च्वयेगु, मखु ला। अले हानं मेथाय् कार्यक्रम जुइ धाइ, अले हानं बाखं च्वयेगु का अले। वबलय् चाहिँ नि, अले जाँच थें व गबलें कंस प्यन्हु हे थें प्रोग्राम धाल धाल, अले मेगु स्वयेबलय् अथें ब्वनेगुपति सिबय् नं बाखं च्वयेगुलि चाहिँ नि एकदम हे धुन का, अले बाखं गय् याना च्वयेगु, मेपिनिगु बाखं स्वयेगु, अले अय् याना चाहिँ नि बाखं च्वयेगु चाहिँ जुल का जिमिसं। अले अय् याना चाहिँ यक्व थासय् वन वना, यक्व थासय् ब्वन ब्वना। अले लिपा जुलिसे बाखं नं आ न्हापा सिबय् यक्व हे बांलाना वल, अय् धाःबलय् अले थ्व हे क्षेत्रय् हे बाखं च्वमि थें जुल का। जि नथाय् मल का। आखः ब्वनेगु झ्वलय् मास्टर यायेगु झ्वलय्, हजुर। गु छगू बाखं दबूया ज्याझ्वलय् ब्वति काः वनेत चाहिँ छिसं बाखं च्वयादीगु जुल। व हे यात्रा नै छित चाहिँ छगू छम्ह साहित्यकार धकाः म्हसीका दय्‌कादिल, छम्ह बाखं च्वमि धकाः म्हसीका दय्‌कादिल। थथे थीथी थासय् झायादीबलय् थीथी बाखं थीथी थासय् झायाः मला बाखं ब्वनेगु झ्वलय् लुमंके बहःगु, गबलें ल्वःमनी मखुगु अय् छुं घटना त दु? दुसा इनाप। अथे ल्वःमने धकाः चाहिँ मखु, बाखं कार्यक्रमय् वनेबलय् चाहिँ नि, आ छगू चाहिँ नि, अन वनेबलय् चाहिँ नि, थन नेवाःतय्‌सं नेवाः खँ मल्हाये धुंकूपिं झीपिं जूसा चाहिँ नि, झीसं अन गामय् गामय् वनेबलय् मखु ला। अन बाखं दबूया कार्यक्रम सिधय्‌काः सुथय् व पाल्पाय् चाःहिउ वनेबलय् अले जिपिं व अले चाःहिउया च्या त्वं वना मखु ला। च्या त्वं वनाथाय् छगू रेस्टुरेन्टय् चाहिँ नि, अले इमिसं चाहिँ नि नेवाः भाय् खँ ल्हानाच्वंगु खना का। व अय् थासय् नं मखु ला, उलि पुलांपिं, इपिं गनंनिसें वयाः अन च्वंच्वं वःपिं धकाः धाः, इपिं नाप खँल्हाबल्हा जुल। अले इमिसं हे थथे खँल्हाबलय् चाहिँ जिपिं चाहिँ नि एकदम दंग जुयाच्वनागु दु नि। ओहो, आःतक नं नेवाः भाय् मत्वःतुसे चाहिँ नि गय् बांलाक खँ ल्हानादियो छिकपिन्सं धकाः धया। जिमिसं ला भाय् मत्वःता, जिमिसं ल्हानाच्वना, जिमिसं धकाः धाः। अले व जिपिं अन वनापिं दक्वस्यां हे नुगलय् थ्यू का वं धाःपति। व छगू चाहिँ नि न्ह्याबलें लुमना च्वं का व, खँ ल्हाइ व। स्वनिगः पिने वना, पिने वना नं। नेपाल भाषा, नेपाली या नेपाल भाषा चाहिँ ला च्वःपिं खना च्वःपिं नं खना। तर व गुगु उमेर समूहयापिन्सं चाहिँ ल्हाःगु खः? बाज्या वने धुंकूपिन्सं खः कि वा न्हूगु पुस्ता? हो, बाज्या वने धुंकूपिं हे खः। बाज्या वने धुंकूपिं हे चाहिँ नि खँ ल्हानाच्वंगु खः। हजुर। अले मेथाय् मेथाय् प्रोग्राम जूबलय् अनंला व अप्वः नेवाःत वइच्वंसां इमिसं चाहिँ नेवाः खँ ल्हाये मसः मखु ला, ज्वजलपा छगू धाइ मखु ला। अले व धुंकाः मेगु खँ ल्हात कि इमिसं चाहिँ जवाफ बी मसः, लिसः मवः का। ए, हामीलाई आउँदै आउँदैन, नेवार कुरा आउँदै आउँदैन धाइ। तर प्रोग्राम चाहिँ यानाच्वनी, अय् नं दु, दु। हजुर। थुगु झी थ्व साहित्य ख्यलय् छि छम्ह मिसा साहित्यकार धकाः थौंकन्हय् म्हसीका दु। तर गुलि दयेमाःगु खः, उलि ल्याः चाहिँ खने मरु, उलि उपस्थिति मरु, थ्व छाय् जुइ? मिसा साहित्यकार। मिसा साहित्यकारपिं आः मरु नं धाये ला मज्यू, भचा भचा दु। तर न्हूपिं चाहिँ नि उलि वः चाहिँ खने मरु। व चाहिँ खः मखु ला। आः न्हापांनिसें च्वइच्वंपिं आः गुम्हं चाहिँ नि छेँयु, इमिगु परिस्थितियु कारणं कन्टिन्यू बी मफुपिं नं दु। गुम्हं त्वःता वंगुपिं दु। गुम्हस्यां निरन्तर च्वइच्वंपिं नं दु। आः जस्तै व मोतीलक्ष्मी शाक्यपिन्सं चाहिँ आःतक नं च्वया हे च्वंगु दु मखु ला। गुम्हं गुम्हं चाहिँ नि च्वये ह्वःताः नं चूमलात, च्वये बानि नं मन्त धकाः त्वःता वंपिं नं दु। अले मेमेपिं चाहिँ नि आः थ्व न्हून्हूपिं चाहिँ नि दुहां चाहिँ वः चाहिँ खने मरु, आः गथे जुया धाःसा आः थ्व भतिचा इमित वातावरण भचा मिले मजू खः ला, गय् खः, मखु ला, उकिं चाहिँ नि आः इमित दुकायेगु चाहिँ छगू स्वये माःगु चाहिँ खः का, विभिन्न संघ संस्थातय्सं नं थुके भचा बिचाः याये माःगु चाहिँ नि खने दु का थ्व। व्यक्तिगत मिसापिनिगु हे कमजोरी खः वा संघ संस्थायु कमजोरी खः, मिसापिं साहित्यकार चाहिँ अप्वः मजुइगु वा न्हूपिं साहित्यकारपिं मवःगु कारण चाहिँ सुयात दोष बियादी छिसं? व दोष धकाः दोष ला मखु थ्व मखु ला। आः मिसापिं, आः झीसं माला माला स्वःसा ला च्वइपिं, च्वयेगु इन्ट्रेस्ट दुपिं दु मखु ला। आः इमित चाहिँ माला माला हयाः चाहिँ झीसं चाहिँ नि ब्वना हये फत धाःसा इमिके दुपति झीसं प्रस्तुत याना काये फु नि। प्रतिभा। प्रतिभा। आः झीसं व स्वये माल मखु ला। अयापिन्त माला मालासां ब्वना हयाः प्रोग्रामय् भाग कायेके माल। आः वयात ला झी व्यक्ति व्यक्तितय्सं स्यूपिसं ब्वना हःसां जिल, मखुसा चाहिँ नि झी नेवाः संस्थातय्सं अथवा मेमे संस्थापिसं चाहिँ अयापिन्त नं माला चाहिँ नि ब्वना हःसां चाहिँ नि यक्व खने दइ ला। हजुर। गुलियां कोसिस नं यानाच्वनी, आः छिसं नं पासापिन्त धयादी जुइमा, हजुर, थीथी सकसकसिनं व ब्वनापौ थ्यंसां व मिसापिं चाहिँ व ज्याझ्वलय् मथ्यनीगु, थीथी हुनिं थ्यनी मखु। अथे हे थीथी ज्याझ्वः यायेत, थ्व साहित्यिक ज्याझ्वः न्ह्याकेत व मिसापिनि उपस्थिति अप्वकेत चाहिँ गज्या गज्याको चाहिँ हाथ्यात वयाच्वंगु दु? छिगु व्यक्तिगत अनुभव छु दु? मिसापिन्त न्ह्यःने वनेत चाहिँ गज्या गज्याको चाहिँ अप्ठ्यारोत वयाच्वंगु दु? आः खास ला मिसापिं मिजंपिं धकाः ला अपाय्सकं भेदभाव ला मरु साहित्यिक ख्यलय् नं, मखु ला। आः झी थःपिं हे भचा लिलिचिला वनीगु खः ला थें नं च्वं गुम्हं गुम्हं मखु ला। जिपिं नेपाल भाषा ब्वनाबलय् न्हापा साहित्य भचा इन्ट्रेस्ट दुपिं 8म्ह 10म्ह ति दु खः। लिपा जूबलय् इपिं नं कम कम जुया वन, च्वयेगु मयात मखु ला। आः जिपिं स्वम्ह प्यम्ह ति जक दु का भचा, जिपिं, जिमि पासा दिव्या ताम्राकार, जि चाहिँ नि अप्वः चाहिँ बाखं च्वया वनाच्वना मखु ला। अले मेमेपिं छम्ह निम्ह नं दु खः, आः इमिसं चाहिँ नि बाखं च्वयेगु चाहिँ नं त्वःफिकल धायेमाल का। आः इमित गय् याना हानं यायेगु मखु ला। आः इमिसं चाहिँ नि उके विधा हे त्वःतू थें नं जुल। इमिसं न्हापा चाहिँ नि प्रोग्राम जूबलय् चाहिँ याना जुयाच्वन। ओके, प्रोग्राम नं जुया नं च्वनेमाःगु थें जुल। आः जिपिं हे नं च्वयाच्वनीबलय् आः प्रोग्रामत जुल, बाखं माल धाल, अले बाखं च्वल मखु ला। अले गबलें चाहिँ नली बाखं माल धाल, बाखं च्वयेगु जुल। अले हानं छुं मधाल कि हानं च्वयेगु सुंक च्वनीगु का। हजुर। ए जूबलय् नं इलय् ब्यलय् ज्याझ्वः चाहिँ जुयाच्वनेमाः, जुइमाः थें खन च्वंका। धयादिल, तर थ्व कोरोनाया कारणं गु थ्व विषम परिस्थितिके चाहिँ भौतिक उपस्थिति जुयाः चाहिँ झीसं ज्याझ्वः न्ह्याके मफुगु अवस्था, भर्चुअल माध्यमं गुलि ज्याझ्वःत जूगु दु, उके ब्वति कयादीगु दु कि मदु ले छिसं? उके नं जुयाच्वंगु ला दु, उके नं मखु ला। आः थ्व बाखंया धकाः चाहिँ नि ओखन थ्व WNO ओ खैं पाखें चाहिँ नि छो ज्योति तुलाधरजुं नं यानादिउ खः। अले उके नं जिं नं ब्वति कया। अले छकः चाहिँ नि, निकः हे ब्वति काये धुंका जि। अले बाखंयु समीक्षा नं जुल, बाखं दक्वस्यां नं, बाखं 18-19 जना हे ब्वति काउ दु छकः। अले व चाहिँ जुयाच्वंगु दु। अले बाखं गथे जुइमाः धकाः नं वय्कलं चाहिँ नि कनादिउ नं दु। अले दक्व बाखंयु समीक्षा नं यानादिल। आः व अनुसार चाहिँ नि साहित्यिक कार्यक्रम उ किसिमं नं जुयाच्वंगु दु। आः अथे थ्व हाइकुयु जुयाच्वंगु दु, विभिन्न थाय्‌थासय् ला जुयाच्वंगु दु। व चाहिँ नं मद्यू। खालि न्ह्यःने मुनिउ चाहिँ नि व मखनाच्वन, व एसा, व सवाः काये मखंगु नं छौ तःधं हे घाटा हे थें नं जूका। नापलानाः याः व अथे न्यना धायेव नं यक्व हे फरक हे चाःका। हजुर, भलसा काये, आः व भर्चुअल माध्यम पाखें मखु कि, झी न्हापा गथे गथे यानाः चाहिँ ज्याझ्वःत जुयाच्वंगु खः, अथे यानाः हे दक्व मुनाः छथाय् च्वनाः चाहिँ बाखं न्यनेगु, बाखं कनेगु ज्याझ्वः चाहिँ याकनं हे न्ह्याइ जुइ। भलसा काये। अले छितः थ्व इलय् हानं मेगु छगू बाखं न्यंकादी ला धकाः जिं चाहिँ इनाप यानाच्वना। जिं छौ बाखं थ्व म्हिगः तिनि च्वयु मखु ला। हजुर। बाखंया छ्यं तक मतयानिगु, छौ वयु बाध्यता थें दु नि। हजुर। बाध्यता धायेमाल का, वयु बाध्यता ला के ला, व अय् किसिमयु बाखं जुल मखु ला, पिहां वनीबलय् वयु भोगाइत गय् जुइ, गुलि थाकुइ ताःपति छौ बाखं। हजुर। च्वये मास्ति वयाः, वयाः च्वयु, व हे न्यंके का छकः। ज्यू, ज्यू। चितलाङया छौ गांया भिखाचा छेँय् च्वनाच्वंपिं ज्याथः जिथि आशामाया व धनबहादुर। नां धनबहादुरसां धन दुपिं धाःसा मखु। सन्तानया नामय् छम्ह हे जक काय् वीरबहादुर। तसकं ज्ञानीम्ह, व ज्ञानीम्ह। गुम्हेस्यां यक्व इच्छा आकांक्षा दु, तर पूवंके मफु। इच्छा जक अप्वयाः वनाच्वनी। मदय्‌कं मगाःगु आधारभूत आवश्यकता हे पूवंके थाकुल। थःगु देशय् छुं याये मफुसेंलि पिने देशय् वनेत बाध्य जूम्ह वीरबहादुर। खः, थौं व हे काय् वीरबहादुर 2 दँ न्ह्यः साइप्रस वंम्ह लिहां वइगु। उकिं वया मां आशामाया तसकं लय्‌ताः। कन्तुर्चाय् मुनातःगु दक्वं ध्यबा लिकाल, 500 व चानचुन मुन। बुरायात पसलय् छ्वल। का, छं धयाछ्वःगु सकतां न्यानाः हये धुन। धनबहादुरं म्हिचा बैगलय् दिकल। म्हिचां छता छता यानाः लिकाल आशामायां। दक्कय् न्हापां काय्‌यात यःगु खसिला छकू निं दय्‌कल। न्हापा लिपा व छेँय् मबूगु खसिलाया बासं छेँ छखां ह्वाला ह्वाला बास वयाच्वन। ग्वःता ई जुल बुरा? ओहो, थ्व नापं छं ग्वःकः न्यने धुंकल? 1 ता ई जुल का। बुरां घडी स्वयाः धाल। अझ हे 5 घौ बाकी दनि का। न्हि छ्याये नं आय्‌बुल। ज्वरय् याये नं सिधय्‌कल, सुचुपिचु याये नं सिधय्‌कल। मन चंचं धयाच्वन आशामायाया। सुकुली छकः निं तुति झ्वलंकाः फ्यतुल। लुमन वया न्हापाया खँ। काय्‌या जिद्दिं व छकू दुगु बुँ नं मीमाःगु। मां, जिं लिपा कमय् यानाः हये धाःगु। बुरां जितः गुलि जक ब्वःब्यूगु, घरि घरि ध्याचु नकाच्वनीगु। व बुँ आः दुगु जूसा गुलि कमय् याये फइगु। जिं जक गन मी मंदुगु खः धकाः, अय्‌नं हाकनं छ्वःमिइ घ्यः लुइ थें छाय् याये धकाः म्हुतुइ पाकां सुयाच्वना। मेगु मखुसां थ्व आँय्‌पा पौ लिकयाः जस्ता तयाः धस्वाके मास्ति वः। बर्खा ज्वःछि वा ज्वइगु। काय्‌नं ध्यबा कमय् यानाः हःगु दइ जुइ। अथे ला वं ध्यबा थुलि उलि कमय् याना धकाः गबलें मधाः। आशामायाया खँ वाय्‌काच्वन। निम्तिपू दुथें फुथें नल त्वन। अमिसं न्हिलेगु त्वःतूगु नं यक्व दये धुंकल। थौं धाःसा निम्हं लय्‌ताः। सनिल जुल। काय् वइन धाधां निम्हं लुखा च्वये चाय्‌काः फलय् च्वनाः तापाक्क मिखा ब्वयाच्वन। ओहो, थौं ला माद्यः पार्वती थें नापं का, गांयापिं लँय् जूपिसं हाय्‌काः वनी। थौं काय् थ्यंकः वइगु। ए, अथे जुयाः का, का न्ह्यइपुइगु जुल का धाधां थःगु लँ लिनावनी। ए, व हुंकन तापाक्क खने दुम्ह झी बाबु थें च्वं। आशामायां बुराइत क्यन। ग्व मखु, न्ह्याम्हसितं बिरेजा खंका च्वनीगु का। द्यः खिउँ खिउँ धायावल। सर्गतं सर्गतं ब्वया जूपिं झंगःत नं बथां बथां मुनाः थःगु लँपु लिनाः ब्वया वने धुंकल। सिमा कचा पतिकं बासं च्वनीपिं झंगःपंक्षीत नं लिथ्यने धुंकल। सनिलया ई नं बिदाबाजी कयाः वने धुंकल। तर काय् मथ्यंनि। बौम्हं नं घडी स्वयाः आय् बुइका च्वन। व हे इलय् काय् वीरबहादुर थ्यंकः वल। मांबौ तसकं लय्‌ताल। बाबु, छ वइन धकाः पियाच्वनागु ख्याः जक ला? बल्ल थ्यन का। आशामायाया सः पिज्वल। खः मां, लँय् भचा लिबात का। मांबा म्हं फु ला, भागि याये। भाग्यमानी जुइमा, नु दुने हे। बाबु, छं नयेपित्यात जुइ, नयेगु नि हये ला? आसे नि मां, लः छकः नि त्वने का, त्यानु चाः खने दु। आम्खराय् लः हयाबिल, घट घट यानाः छसासलं लः त्वन। निदँ लिपा बल्ल झीथाय्‌यागु साःगु लः त्वने खन का। अन लः मसाः ला बाबु? बौम्हं न्यन। झी गांयागु थें गन च्वनी धकाः स्वम्हं न्ह्यइपुक खँल्हाबल्हा जुयाच्वन। मांम्ह इरुथिरु जुयाः नयेगु नं हल। अन साः साःगु नयाच्वंगु बानी जुइ। साः ला बाबु? गजब का। ला ला अन थथे गन नयागु दु धकाः मनमनं धयाच्वन। छ छम्ह छेँय् मदयाः तसकं म्हाइपु, शून्य शून्य। खः मां, जि नं न्ह्याबलें छेँ लुमं, मांबा छु यानाच्वन जुइ बिचाः वयाच्वनी। बौम्हं बिचाः यानाच्वन। गबलय् थुलि धिबा कमय् यानाः ज्वना वया बा धाइ धाइ थें आशाकुति पहलं स्वयाच्वन। मांम्हं बिचाः यानाच्वन। आः न्हापाया सिबय् तक्वःगु बुँ न्यायेगु, छेँ दय्‌केगु धाइ ला धाइ थें आशा यानाच्वन। काय्‌म्हं पुलुक्क बौयात छकः स्वल, मांयात छकः स्वल। जिप्रति गुलि आशा यानाच्वंपिं मांबायात गथे थःगु खँ कने? छन्हु निन्हु लिपा जक कने माली, मनमनं क्वःछित। का, छं त्यानुल जुइ थौं, द्यं हुँ, मांम्हं मतिना यानाः धाल। ज्यू मां। थःगु क्वथाय् पलाः न्ह्याकल। लासाय् छकः निं चातु वल। पासापिनिगु लःलय् छुं याये फइ धकाः वना, तर अथे दुःख सी माली धइगु म्हगसय् हे मखनागु। न्हापा वना वःपिं पासापिसं थें धिबा कमय् याये फइ ला धकाः वनागु वीरबहादुरया थौं तसकं पस्ताय् ताइच्वन। वया नुगः हीसे च्वनावल। थ्व खँ कनेबलय् मांबानं छु ताय्‌कीगु जुइ, ज्याथ जिथि जुइ धुंकल, वं मनय् तल। छन्हु मांम्ह जा थुयाच्वंबलय् लिक्क वनाः फ्यतू वन। मनय् उकुस मुकुस दनाच्वंगु खँ प्वंकेत गथे धाये धकाः बिचाः यायां म्हुतुं खँ पिज्वय्‌के मफु। मांम्हसित ग्वाहालि याये थें जक यानाच्वन। हाकनं थःगु क्वथाय् हे वन। छुं बिचाः यानाच्वंम्ह थें च्वनाच्वन। मांम्ह दुहां वंगु नं वं वाः मचाः। छ लिहां वसांनिसें भुगुलुं च्वनाच्वन बाबु, छु जुल? धकाः मांम्हं न्यंबलय् थारा न्हूम्ह थें हे जुल। वं अथें अथें मांम्हसिया मुलय् भ्वसुनाः ख्वय् वय्‌कल। जिं अन तसकं दुःख सियागु, चान्हि मधासे ज्या यानागु, चःतिं म्ह छम्हं वाच्या वाच्या जुइगु, सुथ न्हापां दनेमाःगु, ज्या यायेबलय् लः छप्ति त्वनेत ई मबीगु, न्हिं 10 घौ 12 घौ ज्या यायेमाःगु, छगू ज्या सिमधःनि मेगु ज्या ब्वइगु, उकिसनं ब्वः फयेमाःगु, मफु धाये मदुगु, मेसिन थें ज्या यायेमाःगु, म्वाःसां म्वाःसां वया धाइ थें जुइगु, गुलि ला चच्छि चच्छि न्ह्यः मवइगु, अथे ज्या यानाः नं धाःगु कथं धिबा मबीगु, एजेन्टं धाःगु धिबा व साहुनं ब्यूगु धिबा पाःगु खँ, ज्याया भारं थः मफुगु खँ, ज्या त्वःते धयां नं त्वःतके मब्यूगु खँ, थज्याःगु खँत मांबौयात कन कि मांबौ नं छुं जुइ ला धकाः नं वं तःन्हु तक हे धाये मफुगु खँ वं कहें कन। ओहो, गज्याःगु दुःख स्यू, छेँ वःसा ज्यूगु नि। मांम्हसिया ख्वबि हुहुं काय्‌यात स्वयाच्वन। काय्‌या हाकनं खँ स्वाना यंकल। ध्यबा मदया छथी पीर, उसाँय् मदया छथी पीर, जि वया थ्वया मन्त। अनं बिस्युं वयाः छम्ह पासाया छेँय् च्वना। भचा याउँसेंलि मेगु ज्या माला, तर मलू। च्वनागु थाय्‌या बालं नं पुले मफु। हाकनं म्ह स्यानावल, आः गथे यानाः ज्या याये, तसकं पीर जुल। बल्ल छगू रेस्टुरांलय् भाडा सिलेगु ज्या मिलय् जुल। बिस्तारं अन ज्या याना। अन छम्ह नेपाःमि सीम्ह बाक्सय् तयाः नेपाल छ्वःगु धाःगु खँ हाकनं छकः मनयात त्यात्या यात। मनं धयाच्वन, जि सी माःसां थःगु देशय् हे सी। जितः छगू म्वायेगु हौसला वल। जि व रेस्टुरांलय् हे ज्या यानाच्वना। भचा ध्यबा मुंसेंलि टिकट कयाः नेपाः वया। जिं अन छुं हे ध्यबा कमय् याना हये मफुत मां। स्वम्हसियां मिखाय् ख्वबि बाः बाः वयाच्वन। बौम्हं न्ववात। उलिमछि जुलं नं छुं हे मस्यू। धन्य, छ थन लिहां वःगु हे लाख जुल। बौम्हसियागु हःपालं काय् वीरबहादुरयात तसकं याउँसे च्वन। झ्यातुगु नुगः प्वंकाः छकः ताःहाकलं सासः ल्हात। आखिर थः पुता ला खः, मांबौया मतिना मवनीगु खँ हे मखु। मांबौया बिचाः यानाच्वंगु खँत नं छुं हे मप्वंकल। बा, जिं थन हे छुं याये। मांबौया म्हगस जिं थन हे ज्या यानाः पूवंके। गुगु जिं विदेश वनाः द्वंके लात। आः जिं तन मन बियाः ज्या याये धाधां वं याउँक सासः ल्हात। अतिकं समसामयिक व थौंकन्हय् जुयाच्वंगु बाखं छिसं च्वयाः न्यंकादिल। हजुर। उकिया निंतिं छकः सुभाय् नि बियाच्वना। हजुर। गुलि म्हगस खनाः मनूत पिने वनाच्वंगु दु, तर व धइथें चाहिँ जुयाच्वंगु मरु, व परिस्थिति मरु। अझ नं तर दिनाच्वंगु नं मरु। मरु। घटना जुयाच्वंसां चाहिँ पिने हे वनेमाः, पिने वनाः हे ध्यबा दइ, नेपालय् छुं नं मरु। मरु। व वातावरण मरु धायेच्वंगु इलय् अझ नं वनाच्वंगु दु, तर व वातावरण अझ नं मरुनि थें च्वं ला कि झीसं हे दय्केमाःगु खः व छु? झीसं हे दय्केमाःगु खः, झी छाय् गभर्नमेन्टं स्वयाबीमाःगु खः, मखु ला? अब वातावरण दुसा ला मनूत वनी हे मखु पिने, मखु ला? आः ब्वनातःपिं नं बाध्य जुयाः पिने हे वनाच्वंगु दु, सःस्यूपिं नं वनाच्वंगु दु। आः ध्यबा मरुपिं ध्यबा कमाय्‌या लागि, नयेया लागि नं इमिसं दुःख सीत पिने देशय् हे वनाच्वंगु दु। हजुर। आः व छगू झीत बाध्यता धाये ला गय् धाये वा, इमित चाहिँ जूगु दु। आः छम्ह निम्हस्यां बांलाःपिं नं दु, पिने वनाः बांलाक ध्यबा कमाय् याना हःपिं नं दु, मखु ला? हजुर, हजुर। आः छम्ह निम्ह हे दुसा, छम्ह निम्ह अन सिनाच्वंपिं हे दु, अन जुयाः, अन वनाः नं कमाय् यानाः ज्या याये मफुपिं, डिप्रेसन जुयाः सीपिं दु गुलि, मखु ला? गुलि अङ्गभङ्ग जुयाः लिहां वःपिं दु। आः व चाहिँ नि झीगु पति नेपालय् थ्व यक्व हे अज्याःपिं वयाच्वंपिं नं दु, जुयाच्वंगु दु, मखु ला? व चाहिँ नि यक्व हे बिचाः यायेमाःगु अवस्था खः। उकिं थ्वयागु नं बाखं क्यनेमाः धकाः जिं च्वया। हजुर। साहित्य धायेमाल धाःसा समाजयागु छगू न्हाय्कं कथं झीसं काःसां जिल। समाजय् छु छु जुयाच्वंगु दु धकाः झीसं स्वये मफुसां व साहित्यके चाहिँ दुथ्यानाच्वनी। हजुर। छिकपिं साहित्यकारपिन्सं चाहिँ बाखंया माध्यमं, चिनाखँया माध्यमं, च्वसुया माध्यमं चाहिँ न्ह्यब्वयादीगु जुल। हजुर। छि थीथी थासय् थीथी नेपाः देय्‌या पिने नं झायादीगु दु। अथे झायादीगु झ्वलय् इमिसं ज्या जक यानाच्वंगु दु कि झी नेपाः देय्‌या मांभाय् तजिलजियात नं माया मतिना यानाः चाहिँ थःगु जीवन हनाच्वंगु दु, गथे खंकादिया? जि पिने नं वना, जि अमेरिका नं वना, लन्डन नं वना, मखु ला, किजापिं दु। अमेरिका चाहिँ म्ह्याय् दुगुलिं जि अन नं वने खन। हजुर। दकलय् न्हापां जि बेलायत वनागु जुल। अले अन वनाबलय् चाहिँ नि छगू WNO प्रोग्राम फर्स्ट डे अन याःगु, अन नं जिं ब्वति काये खन। हजुर। अन प्रोग्रामत चाहिँ जुयाच्वं। जुयाच्वं, विभिन्न नखः हनीगु, हजुर। जात्रा पर्व जुइबलय् जात्रा व किसिमं चाहिँ न्यायेकीगु, नखः हनाः नइगु, मखु ला? हजुर। अले अन म्हपुजा जूबलय् जिं नं ब्वति काये खन। अले अन नेवाःत जक मखु, नेपाःमित धाक्व हे मुनीगु का। अय्‌जूबलय् अन ला मनूत यक्व हे नेपाः म्हपुजाबलय् सकल म्हपुजा। नेपालय् च्वंपिं नेपालय् च्वंपिं नेपाःमित, नेवाःत जक मखु, हरेक नेपाःमित म्हपुजा। हजुर। अन चाहिँ नि ब्वति काः वः, मखु ला? अन चाहिँ नि जि ला व अन बेलायत मखु, नेपालय् च्वंच्वनागु थें ताल का, अन थाय् लाक ला, हजुर, दक्व नेपाःमित, न्ह्यइपुक व नपचक खँ जुल, न्ह्यइपुसेंक खँ ल्हाना, मखु ला? अले अथे चाहिँ नि अन वर्षय् छकः चाहिँ नि थथे म्हपुजाबलय् चाहिँ दक्व नेवाःत चाहिँ नि नेपाःमित फुक्क हे मुनी। अले मेमेगुली चाहिँ नि नेवाःत जक नं वइगु पति जुल, नेवाःतय्‌गु जक नखःत दुबलय् चाहिँ नि नेवाःत जक हे मुनी। अले अय्‌जूगुलिं चाहिँ इमिसं नखः चाहिँ त्वःमफिका। अले मस्तय्‌त नं लिपि अय् चाहिँ स्यनाच्वंगु दु अन, मखु ला? हजुर, हजुर। व अनुसारं चाहिँ इमिसं चाहिँ नि ज्याखँ यानाच्वंगु दु अन। हजुर। न्हापा थन नेवाः खँ हे मल्हाःपिं, नेवाः अथे कल्चर प्रति छुं हे रुचि मतःपिं धायेमाल, मखु ला? अय्‌पिं नं अन वनाः चाहिँ नि उ ख्यलय् चाहिँ नि लगे जुयाच्वंपिं दु, दुकान मतिना। पिने वनाः चाहिँ नि इमित रियलाइज जुल जुइमाः, मखु ला? हजुर, हजुर। ए, थःगु भाय् धइगु तःधं धकाः चाहिँ नि भाय्‌प्रति चाहिँ नि मतिना यानाः चाहिँ हरेक प्रोग्रामत जुयाच्वंगु दु, यानाच्वंगु दु। हजुर। अले गबलें नेपालं सःताः नं इमिसं चाहिँ अन प्रोग्रामत यानाच्वंगु दु, मखु ला? हजुर, हजुर। व चाहिँ जुयाच्वंगु दु अन। हजुर। गु थःगु देय् त्वःताः पिने वनाः चाहिँ थःगु तजिलजि म्वाकेगु निंतिं चाहिँ ज्याझ्वः न्ह्याकाः न्ह्याकाः खँ कनादिल। आः गबलें ई याः व यानाच्वनी ज्या चाहिँ नेपालय् यानाः वयाः चाहिँ यायेगु अवस्था दु कि मरु, छु धयादी वय्‌कःपिन्सं? नेपालय् लिहां वयाः, मतलब, नेपालय् हे ज्या याये धकाः चाहिँ धयादी कि मदी वय्‌कःपिन्सं? मखु, नेपालय् ला वये मास्ति वः धाइ। नेपालय् वयां छु याये हो? जिमित वातावरण हे मरु धकाः धाइ का। आः जिपिं वल का, वयाः जिमिसं आः थन थें चाहिँ जिमित सुविधा मरु, ज्या मरु, आः ज्या थें ध्यबा आम्दानी मरु। आः अय् दक्व दुसा ला नेपालय् च्वनीगु खः नि। थन जिपिं ला न्ह्याः धकाः च्वनाच्वनागु ला मखु नि धाः, इमि वये ला वये मास्ति वः। आः वया अनुसारं चाहिँ याये मफुनि। दिल कि म्ह्याय् पिने दु धकाः। थन चाहिँ छि सु सु च्वनादीगु खः? थन म्ह्याय् पिने अमेरिकाय् जुल, थन काय् दु, बुराबुरी काय् दु का। याकःचा ला मखु। हजुर। काय् छम्ह दु। गुलि न्ह्यःने दइ व, मतलब, पिने देशय् दइके जूगु दुःख ला छिसं नं थूगु जुइ। हजुर। गुलि मिस यानादिया? यक्व हे जू का। आः तिनि भतिभति बानी थें चाहिँ जुयावल, तर अय्‌सां नं थःथाय् थः नापं दइव मदइव ला यक्व हे पाः, मखु ला। अन वनाः जिपिं निला स्वला च्वनाः लिहां वइबलय्, नापं च्वनेबलय् गुलि न्ह्यइपु खः, मखु ला। त्वःता वयेबलय् उलि हे नुगः मछिं, म्हाइपु, मखु ला, थः म्ह्याय्‌त त्वःता वयेबलय् अथे जू, यक्व हे मिस जू। हजुर। थ्व हे घटनाक्रमयात कयाः छिसं थःगु हे बाखं च्वयादीगु दु कि मदु ले? थःगु हे धकाः जिं मच्वयासां नं जिं अथे स्यूपिनि बाखं चाहिँ च्वयागु दु। पिने वंम्हेसिगु, मखु ला। अय् चाहिँ बाखं च्वयागु दु जिं। ज्यू, उ नं दु। जिं थ्व क्रिस्टिनाया झसुकाः धाःगुपति नं छगू पिने वनाबलय् च्वयागुपति जुल, मखु ला। थ्व जःपिया च्वंम्ह धाःगु हे जिं न्यंके का नि, छकः नि उखुन्हु न्यंकूगुपति। न्ह्याबलें थें सनिलय् जि न्यासि वनाः व हे पार्कय् थ्यंका। अन जि बाघौति झासु लनेगु खः। ट्रेन स्टेसन क्वसंया थ्व पार्कय् 7 ट्रेनया घ्याताघ्याता सः न्यं न्यं लँय् ब्वाँय् ब्वाँय् वनाच्वंगु गाडीया झ्वःत स्वयाच्वना। आकाझाकां जिगु नां कयाः सःतूगु ताल। पिने देशय् नं जिगु नां कयाः सःतूम्ह सु जुइ? प्यखेरं छ्यं ल्ह्वनाः स्वया। हानं सःतूगु ताल। म्हस्यूगु सलं जि थारा न्हुल। मुसुमुसु न्हिलाः जिपाखे वयाच्वंम्ह नेपाःया जःलाखःला ज्ञानी जुयाच्वन। वइत खनाः जि अजू चाल। जिं बिचाः हे यानागु मदु व नापलाइ धकाः। ओहो, न्हुच्छे दाइ, गबलय् झायादीगु? वं नं अजू चायाः न्यन। जिपिं निम्हं लय्ताया, निम्हस्यां ल्हाः मिलय् याना। जिपिं ज्याथ जिथि वयागु निला दइन। काय्‌याथाय् थन हे सन्नि साइडय्। ए, काय् थन ब्वनाच्वंगु जुइ। ब्वने सिधयाः नं ज्या यानाच्वन। छ नापलाःगुलिं तसकं न्ह्यइपुल। म्हं फु ला? न्हापा सिबय् गंसि जुयाच्वन। दाजुकिजा नापलाःगु थें जुल। वयात नं अथे हे जुल जुइमाः। थ्व जिगु अनुमान जक खः। म्हं फु। जि ज्याक्सन हाइटपाखे च्वनाच्वना। 15 मिनेट हे म्वाः थ्यंकेत। जिथाय् च्वनाः गफसफ याये, कर यात। जिं वयागु आग्रह गने मफुत। थःगु छुं ज्या नं ला दुगु मखु, नापं वना। वयागु फ्ल्याटय् थ्यंबलय् सनिलया 4 ताः ई जुल। दुहां वनेवं जवपाखे भुतू क्वथा खनी। दिसँ, मेचय् इसारा यायां धाल। कुन्चाय् तयातःगु चिधंगु डाइनिङ टेबलया टेबल नापं च्वंगु मेचय् फ्यतुना। छु काये, क्वाःगु वा ख्वाउँ? न्ह्याउसां, क्वाःगु हे ज्यू का। ज्ञानीचां ग्यास स्टोभय् च्या देछुतले जिं छसिकथं स्वये सिधय्का। छगः टिभी नं तयातल। भान्सा कोठा व लिभिङ रुम थ्व हे छगुलिं गाकातःगु जुयाच्वन। अन निगू लुखा दु। सायद व अमिगु द्यनेगु कोठा जुइमाः। छखेपाखे रेस्ट रुम धयागु ला लुखा चालाच्वंगुलिं सी दु। ज्ञानीचां निगू कप च्या टेबुलय् दिकल। फ्रिजं मरि व तरकारी लिकाल। बटर तयाः मरि क्वाकल। आलु तरकारी नापं क्वाः क्वाः मरि ननं गफ यानाच्वन। थथे नेपालय् दुबलय् गबलें नापलाये मखं। हाय हेलो जुइ, बस उलि हे। थौं ला थः हे छेँजःपिं थें, दाजुकिजा थें निम्हस्यां गफ न्याय्काच्वना। जि सिबय् व उमेरं क्वकालिम्ह खः। अँ, धात्थें छ थन वःगु तःदँ हे दत थें, खँ छुना। दत नि, न्यादँ दये धुंकल। डिभी लानाः वयागु ला स्यू जुइ नि। न्हापां न्हापां ला तसकं थाकुल। ज्या मालेत गुलि उखेथुखे जुइमाल। एजेन्सी स्वापू तयाः ध्यबा पुलाः बल्ल बल्ल छगू रेस्टुरेन्टय् ज्या दत। जँ स्यात, थ्व डिभी लाःगु ला दसा लगय् जूगु थें का। ख्वाः खिउँकल। आः ला बांलाः हे जुइ नि, न्यनेगु त्वःमफिका। छु बांलाः धायेगु? निराशाया भाव खने दु। नेपालय् अधिकृत खः नि, मखु ला? खः, थन छु ध्वदुल व हे ज्या यायेमाः। आः तक पाय्‌छि हे जुयाच्वंगु दु धायेमाल। जिं सीके मास्ति वल, वं छु ज्या याः जुइ धकाः। न्यने नं ज्यामछिं ताल। जिगु ख्वालय् मौन न्ह्यसः खनाः खः ला मस्यू, वं हे धाल। ज्या धयागु ला थन छुं बांमलाः जुइ मखु। जि ग्यास स्टेसनय् चान्हय् जक ज्या यायेगु यानाच्वना। न्हिनय् ज्या याये मिलय् मजू। 11 दँ व 13 दँ दुपिं निम्ह काय्‌पिन्त स्कुलय् तःवनेमाः, काःवनेमाः, उकिं बाध्यता धायेमाल। न्हिनय् न्हिच्छि द्यनेगु, चान्हय् चच्छि ज्या यायेगु, भुलुखा थें। भचा फिसिक्क न्हिले थें यात। वं छतिं हे खँ मसुचुकुसे थः हे दाजुयात थें मनया भावत प्वंकाच्वन। वयागु खँ न्यँन्यं जितः हे ज्यामछिं थें तायावल। न्यूयोर्कय् च्वनाः नं थः काय्‌नं धाःसा यक्व हे बांलाकाच्वंगु ताल। काय्‌या ज्या बांलाः। ध्यबा नं यक्व दु। छेँ नं थःगु हे दये धुंकल। थ्री फेमिली बेडरूम, स्वंगू तल्लागु दुगु छेँ दु। नितला बालं बियातःगु दु। मनमनं काय्‌या प्रशंसा याना। अले न्हुछे दाइ, छि थन गुलि च्वनादी? गन गन चाःहिलादी धुन? जिपिं 3 ला च्वनेगु खः। न्यूयोर्कया अप्वः धइथें थाय्‌त चाःहिली धुन। Statue of Liberty, Niagara Falls, Washington DC वने धुन। अले समुद्र बीच लुमंका लुमंका नां कना। हानं मेगु वालय् San Francisco, Las Vegas, Hollywood गन गन वनेगु मिलय् याना तये धुंकल। ओहो, यक्व हे चाःहिलादी धुंकल खनी। जिपिं ला न्यूयोर्कय् धायेगु जक का, आः तक गनं चाःहिउ वने मखंनि। ख्वाः चमकं वया। आः थन हे च्वनेगु जुसेंलि न्ह्याबलें वंसां ज्यूगु जुल नि, मन तया बिया। नेपाः लिहां वयेगु बिचाः मदु ला? नेपाः ला वने मं दु नि। छुं मखुसां थःगु छेँ दु। काय्‌पिनि भविष्यया लागि धकाः वया, तर ग्व, छु धायेगु। सःलय् पश्चाताप खने दु। 5 ताः ई जुल, बहनीया ब्यलि थुइगु तरखर यात। थन हे ब्यलि याना झासँ नि, आत्मीय भाव प्वंकल। मखु, छेँ कलाःचां गन वन धकाः च्यूताः कयाच्वन जुइ। मोबाइल नं जिके जक दुगु। काय् बहनी लिबाक्क तिनि थ्यनी, वना हे छ्वये, दनेत स्वया। उगु तप्यंक च्वंगु क्वथाय् छम्ह स्पेनिस मिसा च्वनाच्वंगु दु। किचन सेयर यायेमाः। हानं जि नं याकनं नयाः ज्याय् वने माल। हथाय् चायाः तरकारी तात। निम्ह अपाय्‌धिपिं खने दुपिं मस्त नापंया क्वथां स्वात्त पिहां वल। जिं सिल, उपिं ज्ञानीचिया काय्‌पिं खः। का, अन अंकल नेपाःयाम्ह नमस्ते या। वास्यां न्हिलाः नमस्ते यानाः जिपाखें तापाना वन। सोफाय् फ्यतुनाः रिमोटया बटन तियाः टिभी अन यात। स्कुलय् काय्‌पिनिगु फी पुले म्वाः, न्हिनय्‌सिया नयेगु नं फ्री। थुबलय् व भचा लय्‌ताल। वयात नं थःगु नुगः खँ कनेत जि पासा लूगुलिं न्ह्यइपु खने दु। न्हापा मचाचाबलय् जक खनापिं आः ला ततःधी जुइ धुंकल खनी। थ्व हे मस्तय्‌या निंतिं म्वानाच्वना। आः 5 दँ 6 दँ लिपा व्यवस्थित जुयाः बांलाइ जुइमाः, थःत थःम्हं हःपाः बिल। अले तताःजु ले, ज्याय् जुइ मखु ला? भौ धाये नं ज्यामछिं ताल। वं ख्वाः पाउँ ख्वाः यात। छु धाये, छु याये जुल वया। छकः ताहाकय्‌क सासः ल्हात। ग्व छु धायेगु छितः? आः तक नेपालय् सुयातं कनागु मदुनि। मेपिन्त धयां नं छु हे जुइगु? दाइयात छाय् मखुगु खँ ल्हाये। छकः झसुकाः तल। खँ चाचाः हिकाः ताहाकय्‌का च्वन। छाय् थें, छु जूगु जुइ, खुल्दुली जुल। 3 दँ दत वं त्वःतावंगु। हँ, छु जूगु? वातां च्वना। रेस्टुरेन्टलय् ज्या याइम्ह नाप हे पय्‌नं वन। जिमि डिभोर्स जुइ धुंकल। ओहो, खँ न्यनाः जितः म्हाइपुसे च्वन। वयागु मिखाय् ख्वबि लल्ल धाल। जिं नं मन ची मफुत। तसकं हे दुःख सियाच्वन का। व मस्तय्‌गु नं माया मवं ला, गज्याःम्ह जुइ? जिं ला कल्पना हे मयानागु। म्वाःल ज्ञानी, पीर काये मते। ई न्ह्याबलें छगू हे जुइ मखु। धैर्य या। बांलाना वइ। लिपा बांलाना वइ ला धइगु आशां हे थ्व खः थुमित ब्वलंका च्वनागु, धैर्य याना च्वनागु। मस्त नाबालक तिनि, अभिभावक जुयाः थःगु कर्तव्य पूरा हे यायेमाल। तर छता खँय् धाःसा जि ढुक्क। दुने च्वनीम्ह स्पेनिस मिसा छम्ह दुगुलिं ज्याय् वनेत पंगलः मजू धायेमाल। थथे धयाच्वंगु इलय् हे जिगु मोबाइल न्यात। वया ख्वाः स्वयाः जिं धया, काय्‌नं याना हःगु खनी। अँ ड्याडी, गन आः तक? का का, जि वयाच्वना। ज्ञानी, जि लिपा वये, आःयात वनाछ्वये। थथे धाधां जि पिहां वया। लँदुच्छि वयागु दुःख, भोगाइ, पीडा जिगु मनय् वयाच्वन। नेपालय् याउँक जीवन हनाच्वंपिं अमेरिकाय् खिचां मस्यूगु दुःख सियाच्वन। काय्‌पिनिगु लागि जीवन हे पानाः दुःख सियाच्वंम्ह ज्ञानीचित तःधि जुइकाः काय्‌पिसं स्वइ ला कि मस्वइ? 18 दँ दत धकाः गनं थनयागु चलन धकाः बौयात च्वत्वंक त्वःताः ला वनी मखु ला? मनय् खँ ल्हाकुल्हाकुं गुइलय् छेँ थ्यन, वाः हे हजुर। झी थः मस्त पिने दु धकाः गुलि खुसी जुइ, डिभी लानाः पिने वन धकाः गुलि खुसी जुइ, तर अन च्वंपिन्त चाहिँ उलि हे दुःख जुयाच्वंगु दुःख जुयाच्वंगु दु। थ्व बाखंया पाखें छिसं कना हे दिल। खँ ल्हायेगु, खँ न्यनेगु इच्छा ला यक्व हे दु, तर चपाःछेँय् च्वनाः व खँ ल्हायेगु मन दःसां झीगु ई चाहिँ म्ह जूगु जुयाः दकले लिपा छगू न्ह्यसः न्यनाच्वना। गथे कि छितः थ्व सिरपाः नं लःल्हाःगु दु। थ्व सिरपाः हःपाः सिरपाः धकाः नं छितः बियातःगु दु। थ्वगु सिरपाःया नां खः थन चम्पा टेक बिलासा बिजु नेवाः हःपाः सिरपाः। थ्व सिरपाः चाहिँ छितः गु किसिमं चाहिँ लात, गथे यानाः चाहिँ हनाबना यात, व सिरपाःपाखें वसकं नं कनादिसँ ले। व सिरपाः जिपिं चाहिँ थ्व नेपाल भाषा एमए ब्वनाबलय्, अले अन चाहिँ नि जिमिसं चाहिँ व प्रपोजल पेश यायेमाः। अले उके चाहिँ नि थः यःगु सब्जेक्ट कयाः मखु ला, थःम्हेस्यां कःयु विषयत कयाः चाहिँ उके चाहिँ बांलाक डिटेल च्वयाः चाहिँ नि जिमिसं क्यनेमाः। अले वया अनुसारं जिमिसं चाहिँ नि थेसिस च्वयेमाः, थथे थथे यानाः किसिमं च्वयेगु, थ्व थ्व दये धुंकल धकाः पूरा चाहिँ नि विवरण बियो मखु ला। उके चाहिँ नि, उतुके चाहिँ जितः चाहिँ नि लाव धायेमाल। हजुर, दकले लिपा स्वकुमि भाजु मय्जुपिन्त व न्हूगु च्वमिपिन्त छु धयादी? जितः ला धायेमास्ति वः ला यक्व दु, तर अय्‌सां नं आः थ्व साहित्ययु किसिमं चाहिँ नि मखु ला। थ्व चाहिँ आः थ्व कोरोना यानाः चाहिँ नि दक्व थासय् चाहिँ प्रभावित जुयाच्वन मखु ला। आः थ्व कोरोना चाहिँ याकनं चाहिँ नि तापानाः वनेमा, अले चाहिँ साहित्यिक गतिविधि याकनं जुइ दयेमा, अले चाहिँ नि थ्व न्हापा थें तुं नि चाहिँ जुइ धयु चाहिँ नि भलसा कया। अले वया किसिमं चाहिँ नि साहित्यिक कार्यक्रमत, अले साहित्यिक च्वय् चिउ नं बढे जुया वइ मखु ला। उ किसिमं चाहिँ नि जिं ताय्‌का च्वना। हजुर। पक्कै नं गु थ्व कोरोनायागु कारणं गुलिं ज्याझ्वः चाहिँ जुइमाःगु खः, व ज्याझ्वःत मजुयाः च्वयेगु हे दिनाच्वंगु खः धकाः चाहिँ निथनाइ दितंगु दु। भलसा काये याकनं हे न्हापा थेंयागु हे लकस ब्वलनेमा, अले न्हापा थें तुं हे झःझः धायेक ज्याझ्वःत न्ह्याइ धकाः नं भलसा कयाच्वना। जिगु ब्वनाकथं छि थन चपाःछेँय् झायादिल। थःगु अनुभव कनादिल, नापं बांबांलाःगु बाखंत नं न्यंकादिल। उकिया निंतिं दुनुगलंनिसें सुभाय् देछानाच्वना छितः। हजुर, छितः नं यक्व यक्व सुभाय्। जितः नं लुमंकाः चाहिँ सःतादिल। जिगु बाखं न्यंकेगु पति नं ह्वःताः नं बियादिल। जिपाखें छुं छुं खँ तयेगु नं ह्वःताः बियादिल। उकिया लागि छि नापं चाहिँ नि थ्व पाटगं परिवार, टिभी परिवारयात नं यक्व यक्व सुभाय् बियाच्वना। हजुर, स्वकुमि भाजु मय्जुपिं, थौं चपाःछेँय् झी हनेबहःम्ह साहित्यकार मय्जु बिमलप्रभा बज्राचार्ययात ब्वनागु खः। अले वय्कः नाप हे थीथी विषयस खँल्हाबल्हा यानागु खः। वय्कःया नुगः खँ छुं भतिचा दुवालाः नं न्यनागु जुल। नापं वय्कलं च्वयादीगु थीथी अनुभव, थीथी वास्तविक व समसामयिक बाखं नं झीसं न्ह्यब्वयागु खः। थौंयागु ज्याझ्वः छितः गथे ताल, छुं नं सल्लाह सुझाव दःसा जिमित पक्कै नं लुमंकादी धकाः भलसा कयाच्वना। मेगु वालय् हानं छम्ह थीथी नेपाल भाषा ख्यःया व्यक्तिपिं ब्वनाः चाहिँ जि थन वयेगु हे जुइ। अले वय्कःपिं नाप यायेगु हे नुगः खँ न्यनेकने यायेगु हे जुइ। मेगु वाः तकया निंतिं जि शकुन्तलायात नं बाया वनेगु उजं बियादिसँ। थौंयात बाय्, सुभाय्।